E cusì te, insoma. E me so ricordada de portarghe i fior a Tersilia. Ah, sito ndata in cimitero? Sì, a tesoro. Eco. I fior e anca do lumin. Ma come xe morta a Tersilia? Ma che no va, va, tasi, va. Tersilia e a Noemi e ndava sempre a far caminar come noaltri qua sui campi. Ma quea morta chi xe? A Tersilia. E ora? E ndava, no, varda che posti che son. Anca lori che piaxe ndar a caminar. Sì, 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 na caminada, cusì, ciò, soto un bel sol, cusì, da sta arieta fresca. De che periodo iera? I ga verta cacia ae anare, tesoro. I gavea verta cacia ae anare? Sì, sì, stela. Ah, Maria Vergine. E cosa ga vuto? A Tersilia a la dita, va fin far un bisogneto. Ah, ghe scampava da far pipì, sì, insoma, eco. Sì, xe ndata drio na siesa. Eco, se ga vuto, eco, là, se iera in mezo a praga, che ndava dentro, par forsa, par forsa. Te si bea là libera, tranquila, sì, xe ndata drio na siesa. Ciò, pasa un 10 minuti, un quarto d'ora. Eco, cosa ga nome l'altra? A Noemi? A Noemi a ciama? A ciama? Chi? A Tersilia? E ciò, no la vede rivà. Ma iera drio ndar a... Se iera ancora drio. Insoma, varda, re, io faso, ma Tersilia! Tersilia! A causa drio? A causa, no. Dove situ? Dove situ? E ea? Ea: "Qua, qua!" Tan! Na sciopetada. Te sa che i ga verta cacia ae anare, vedi, vedi. Vergine. Ma dovea proprio dir che qua, qua? Qua, qua, pol dir qui, qui, opure cucù, che, no, qua, qua, i ga dito. Ma sì, parché a cacia al cucù no i ga mai... A cacia al cucù, i ga verta cacia al cucù. Cacia al cucù. Cucù, no. I ga verta cacia ae anare e basta. E basta, e anare. E la ga sbalià, la ga sbalià, che se ga vuto far? Che sbalia, che sbalia.